Ès' vinde, se trahir. L'èfant s'a vindu. L'enfant s'est trahi. Bèziner, traînailler. I bèzine tout l' timps. Il traînaille tout le temps. Trêre, traire. I trêt lès vatches. Il trait les vaches. Côper, trancher. I côpe èl fromâdje. Il tranche le fromage. S'atraper, se transmettre. Lès microbes s'atrap'nut. Les microbes se transmettent. Suwer, transpirer. I sûwe come in pourcha. Il transpire comme un porc. Bouter, travailler. I boute mon l' boulindjî. Il travaille chez le boulanger. Travayî, travailler. Èle travaye dé in méd'cén. Elle travaille chez un médecin. Yèsse di djoû, travailler le jour. Il èst di djoû. Il travaille le jour. Trèbukî, trébucher. Il a trèbukî dissus in cayau. Il a trébuché sur un caillou.